นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ ปุญญานิ ปะระโลกัสมิง ปะติฏฐา โหนติ ปาณินันติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า กราบนมัสการ ขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์ พระเถ รานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในงานกฐินสามัคคี วัดบ้านคุ้มในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ณ โอกาสนี้ สาธุ เอาวางมือลง ขออนุโมทนากับญาติโยม พี่น้องชาวบ้านคุ้ม ในงานบุญกฐินสามัคคีประจำปี ที่เฮาก็จัดมาตลอดหลายปี อาตมาก็มีโอกาสได้มาเยี่ยม มาร่วมบุญ มาให้กำลังใจ ต่างคนต่างก็เอาบุญ พี่น้องบ้านคุ้มนี่โชคดีอยู่ มีครูบาอาจารย์พาเฮ็ดบุญ พาทำบุญ จะว่างานปริวาส จะว่างาน บุญกฐิน งานนั้นงานนี้ พาไปเอาบุญ ก็ถือว่าเป็นบุญต่อบุญไป ชีวิตเฮาทั้งหลายก็ให้อยู่นำบุญนี่ล่ะ จั่งสิมีความสุข แต่ว่าบางเทื่อบุญหลายก็เมื่อยนำบุญคือกัน นี่ก็ง่อมอยู่ว่า อาตมาก็คือกัน คุณยายก็คือกัน ตั้งแต่ไปขอนแก่นกลับมา ไปเพชรบุรี กลับมาไปสกล กลับมาเมื่อคืนนี่ แม่นเที่ยงคืนตี 1 มื้อนี้ก็เมิดมื้ออีก ช่วงนี้ก็มีงานกฐินตรงกัน อันนี้ส่วนหนึ่งก็แบ่งไปบ้านบักผัก หมู่จักบ้านบักผักปะ บ้านพระครูโอภาส นั่นเพิ่นก็ขอมา ขอแม่ชีมานั่งฟังเทศน์ให้แหน่เด้อ เพิ่นว่า อาตมาก็คิดในใจอยู่ว่า โอ้ ต่อไปสิได้เก็บค่าโตแม่ชีแล้ววะ อิหยัง สิเอาไป ซื่อๆ แบบบ่มีค่าโตนี่มันบ้า มันคือสิใส่ง่อมโพด ไปก็มันไปซื่อๆ ไปทำบุญนำอีกต่างหาก มีแต่ไปกับไป มีแต่ทำกับทำ มันคือสิเหลือบ่ปฏิวัติ ไอ้นี่ก็เอาบุญเนาะยายเนาะ คุณยายก็ไปเอาบุญ บวชมาหาบุญแล้ว คันบ่เอาบุญจักสิเอาหยังแล้ว อายุมันก็ล่วงเลยมาจนแก่จนเฒ่าแล้วล่ะ คุณยาย ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมฟังธรรมก็ได้ ชีวิตเฮานี่ บางคนเขาก็เอาแต่ทางโลก เอาแต่ทางม่วน เอาแต่ทางกิเลสก็มี ก็บ่เป็นหยัง มันก็เรื่องของเขา สิไปห้ามเขาก็บ่ได้หรอก แม้แต่บุญกฐินนี่ก็บ่คือกันเด้อ อาตมาไปงานกฐินมื้อนี้ก็สองสามงานละ ไปบางงานเห็นแล้ว โอ้ย ออนซอน บ้านศรีฐานน่ะพี่น้องเต็ม จักอันใดต่ออันใดบุญ อันนี้ก็ไปตาออนซอนบุญ ไอ้ราศีก็ โอ้ย ก็บุญอีก ไปตาออนซอน พี่น้องเอาบุญ แล้วก็มานี่ก็เห็นชุดขาว ออนซอนด้วยกันนี่ ก็บ่ได้ว่าแต่ชุดขาวดอก ชุดบ่ขาวก็ดีคือกัน เพราะว่าเฮาเอาบุญแล้ว เฮาก็เอาธรรมะนำ คือว่ามองมันเอาบุญแล้วก็เอาม่วน เอาบุญไปนำก็กินเหล้าไปนำ เอาบุญไปนำก็พากันเบิ่งหมอลำ พากันสนุกสนานไปนำ มันก็เป็นเรื่องของแต่ละคน สิไปห้าม หรือว่าสิไปว่า ไปดูถูกเขา บางเทื่อมันก็บ่ควรดอก เพราะว่าบ่แม่นเงินเฮา เขาสิจ้างหมอลำ เขาสิจ้างวงดนตรีมา เขาสิม่วน มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ละบุคคล คนเฮามันก็มีความพอใจบ่คือกัน ผู้ใดเฮ็ดอันใดก็ได้อันนั้นล่ะ ผู้ใดว่าดีว่าม่วนก็ได้ม่วน แต่ว่ามันสิมีความทุกข์ก็ต้องยอมรับไป มันสิมีปัญหา หรือว่าหมดเงินหมดทองไปก็ต้องยอมรับ เพราะว่ามักจั่งซั้น ได้บุญน้อยได้บุญหลายก็ต้องยอมรับเอาเด้ เพราะว่าบุญม่วนเด้ ซุมหนึ่งก็มักเหล้า ก็บุญเหล้าละ กินแล้วก็เมา หัวซุบโต๊ะอยู่ก็มี ซุมหนึ่งก็บุญกิน พี่น้องมาตุ้มมาโฮม เจ้าว่าหมดจักโต ผู้นี่ หมูก็ได้ งัวก็ได้ ก็ว่าจักสิว่าแนวใด มันมักบ่คือกัน คือเฮาเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ต้องได้รับผลจั่งซั้น เอาบุญม่วนก็ได้ม่วน ได้ม่วนนำ แล้วก็หมดเงินนำ หมดค่าเหล้า ค่ายา ค่าหมอร้องหมอลำ เอาบุญก็ว่าได้บุญ ก็ดีใจ มีความสุข แต่ว่าสิได้ประโยชน์ หรือว่าได้คุณค่าเท่าใด เท่านั้น มันก็เป็นเรื่องเฉพาะตน เฮาบ่มัก เฮาสิไปว่าบ่ดี หรือว่าไปดูถูก บางเทื่อเฮานี่ล่ะสิเป็นบาป เป็นหยัง เพราะว่าเฮาไปทุกข์นำเขา เฮาเกิดความบ่พอใจ หรือว่าเกิดความรู้สึกบ่ดี จิตใจเฮาก็จะบ่ดี ไปตำหนิบุญคนอื่น ส่วนดีมันก็มี ส่วนได้ประโยชน์ก็มี เฮาก็อนุโมทนาเอาในส่วนที่ได้ประโยชน์ ในส่วนที่บ่ถูกใจ หรือว่าบ่ถูกต้อง เฮาบ่อยู่ในฐานะสิไปเฮ็ดหยังได้ เฮาก็ต้องทำใจ เฮาก็ต้องปล่อยวาง บ่ไปทุกข์นำเขา บ่ไปหาบาปให้เจ้าของ เพราะว่าส่วนดีเขาก็มี อันนี้ก็บุญม่วน บุญกิน แต่ว่าบางหม่องบัดบุญหยังบัดนี้ บุญตามประเพณี เฮ็ดไป ว่าเคยเฮ็ดเคยทำ ก็ดีอยู่เด้ล่ะ ประเพณีก็ดีคือกัน บางอย่างก็เป็นการหลอมรวมความสมัครสมานสามัคคี ซ่อยกัน บางหม่องก็เลยแบบว่ายังมีอย่างที่เฮาได้เห็น การซ่อยเหลือ การเสียสละ อันนั้นคือในส่วนบุญตามประเพณี บางอย่างก็ต้องแก้ไข เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ แต่ว่าบางหม่องบัดนี้ เอาบุญ แล้วก็ได้ทั้งบุญนำ ได้ทั้งกุศลนำ คืออย่างเฮาเนี่ย เฮาว่าทำบุญ เฮาก็ว่าได้บุญแล้ว มีสิ่งมีของมาทำบุญ มาร่วมกัน สมัครสมานสามัคคี ซ่อยเหลือกัน สร้างสรรค์วัดวาอาราม พัฒนา เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจ บ่ได้ให้ลำบากเจ้าของ มีเท่าใดเฮาก็ทำตามกำลัง บ่ให้เจ้าของเดือดร้อน บ่ให้คนอื่นเดือดร้อน เฮาก็สิได้บุญ คือคุณค่าทางจิตใจ ได้ความสุข จากนั้นเฮาก็ได้ธรรมะ ได้กุศล ได้สติปัญญา ผู้เพิ่นมักม่วนก็ให้เพิ่นม่วนไป ผู้เพิ่นมักม่วนก็ให้เพิ่นม่วนไป ก็เป็นบุญม่วนของเพิ่น แต่ว่าเฮาบัดมักศีลมักธรรม มักคุณงามความดี ทางจิตใจที่เฮาสิเกิดสติเกิดปัญญา บ่ประมาทในชีวิต ทำบุญก็ดีแล้ว แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิดียิ่งขึ้นไปกว่านั้น เฮาก็ต้องให้มีธรรมะ ให้มีกุศล คือให้มีความเจริญทางด้านสติปัญญา ทำบุญแล้วเฮาก็บ่ประมาทในธรรม ในการที่สินำธรรมะไปปฏิบัติ เพื่อละชั่วให้มันได้หลายกว่าเก่า ทำดีให้มันยิ่งขึ้น เรียกว่ามีธรรมะเข้าใจชีวิต บ่ประมาท ทำชีวิตให้มีประโยชน์ แล้วก็ฮู้จักปล่อยจักวาง มองเห็นความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตเฮาทั้งหลายเนี่ย เฮาสิต้องรับผิดชอบ ในการที่สิเอาประโยชน์ให้ได้ ก่อนที่เฮาสิบ่มีชีวิต เพราะว่าเฮามีทรัพย์สมบัติ มื้อหนึ่งก็ต้องตายจาก มีครอบครัว ภรรยา สามี พ่อแม่ ลูกหลาน มื้อหนึ่งก็ต้องตายจาก ร่างกายเฮาเนี่ย มื้อหนึ่งก็ต้องสิ้นลมหายใจ เขาก็เอาไปเผา เอาไปฝัง สุดท้ายก็เหลือแต่จิตเฮาที่เป็นดวงวิญญาณ ที่เฮาสิไปสู่ภพหน้าชาติหน้า คันเฮามองเห็นความเป็นจริงของชีวิตล่ะ เฮาสิประมาทอยู่บ่ เฮาก็สิต้องหาบุญเป็นที่เพิ่ง หาธรรมเป็นแสงสว่างพาไป หาสติปัญญาในการที่สิป้องกัน ให้เฮาบ่ตกล่วงไปสู่ที่ชั่ว ให้เฮาไปสู่ความเจริญ ในการที่สิเดินทางในวัฏสงสาร ภพหน้าชาติหน้า จนถึงนิพพาน ถามว่าสิ่งเหล่านี้เฮาก็บ่ทันเห็นดอก สวรรค์อยู่ไส นรกอยู่ไส หรือว่าผู้ที่เข้าถึงนิพพานเป็นจังใด แต่ว่าเฮาทั้งหลายก็บ่ประมาทในชีวิต เพราะว่าหยัง เพราะว่าชีวิตนี่เฮาเกิดมาต้องตาย คันว่าถือว่าคันก่อนเฮาสิเกิดนี่ คันสมมุติว่าเพิ่นเว้า เพิ่นคุยถามกันได้แบบว่า คันเจ้าสิเกิดมาเนี่ย เจ้าต้องยอมรับได้ว่าเจ้าสิต้องตาย แสดงว่าเฮาทั้งหลายนี่ต้องยอมรับแล้ว จังได้เกิดมา เพราะว่าเฮาเกิดมาเพื่อตาย ได้เพื่อจาก พบเพื่อพราก ชีวิตเฮาต้องพลัดพรากจากกัน ถึงแม้ว่าเฮาสิอยู่นำกัน หรือว่าสิมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เฮาได้เฮาดี แต่ว่าเฮาต้องยอมรับให้ได้ว่า ได้มาเฮาก็ต้องจาก พบกัน เฮาก็ต้องพลัดพราก ฉะนั้นเฮาทั้งหลายจึงต้องบ่ประมาท บ่ประมาทจังใด เกิดมาแล้วสิเฮ็ดหยังให้มันดี เพราะว่าชีวิตเฮานี่มันสิต้องตาย เกิดมาแล้ว อยู่นำกันในเฮานี่ ผัวเมีย พ่อแม่ลูกเต้าพี่น้องบ้านเมืองอยู่นำกันนี่ เฮ็ดจังใดมันจังสิดี เพื่อบ่ให้มีความทุกข์ บ่ให้มีปัญหา เฮาก็ต้องอาศัยศีลอาศัยธรรม ถ้าเฮาบ่มีศีลมีธรรม เฮาก็อยู่นำกันแบบเห็นแก่โต เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ให้ทาน บ่ได้แบ่งปัน ความโลภมันมีอยู่ในจิตในใจ เฮาก็สิมักได้ มักเอา ขี้ถี่ เห็นแก่โต โลภหลาย บ่สนใจคนอื่นว่าสิทุกข์สิยากลำบากจังใด คันเฮาเป็นคนโลภ คนเห็นแก่โต สังคมในการเป็นอยู่ร่วมกัน มันก็สิอยู่แบบเบียดเบียนกัน เพราะหยัง เพราะเอาเอ้ย กูได้กูก็สิเอาละ บ่ได้แบบนี้กูก็สิลักเอา อันแหละกูก็สิเอาหลายกว่าหมู่ ได้แล้วกูก็สิเอาอีก คันเฮามีจิตใจจังซั่นน่ะบ่ บางเทื่อมันก็สิเกิดปัญหา เกิดความทุกข์ อยู่นำกันนี่แหละ ระหว่างคนขี้ถี่กับคนแบบ มีน้ำใจ เฮามักซุมใด นะ เอา ผู้ใดมักคนขี้ถี่แน่ ยกมือขึ้นเบิ่ง เฮาก็บ่มักคนขี้ถี่น่ะ คนเห็นแก่โต ไปไสมาไสน่ะ บ่ซ่อยหมู่ บ่ซ่อยพวก เอาหลายกว่าหมู่ กินหลายกว่าหมู่ เอาเปรียบแต่หมู่ คันคนจังซั่น เฮาก็ซังแม่นบ่ เพราะว่าหยัง เป็นตาซัง เวลาไปไสมาไสนำกันนี่ อาศัยแต่หมู่เจ้าของนี่ บ่ออกซ่อยหมู่จักเทื่อ ถ้าซุมใดไปแล้ว บ่เคยซ่อยหมู่นั่น ให้ฮู้โตเด้อ ฮู้โตว่าหยัง ว่าติ เป็นตาซัง คนเห็นแก่ตัว คนเอาเปรียบคนอื่น ไม่ยอมช่วย ไม่ยอมแชร์ ไม่ยอมแบ่งปัน มีแต่เอาเปรียบ มีแต่เห็นแก่โต ไปไสเขาก็สิซัง ต่อไปเขาสิบ่ให้ไปนำ อันนี้มันเป็นเรื่องปัจจุบันเด้นี่ บ่ต้องเว้าว่าตายแล้วไปเป็นเปรตหรอก มันเป็นตั้งแต่บ่ทันตายเนี่ย ไปไสก็ไปเกาะเขากิน ไปไสก็ไปอาศัยเขากิน ความอยาก ความตระหนี่ ความเห็นแก่โต มันเป็นเปรตตั้งแต่บ่ทันตาย แล้วฮู้ว่าไปไสมาไสเขาก็สิมองเฮาคือกันกับเปรต โอ้ย จะแม่นมีความโลภหลาย มีความอยากหลาย ไปไสมาไสก็เฮ็ดให้หมู่แบบเดือดร้อนนำ อยากอาย บางเทื่อไปโลภ ไปแบบเอา บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง บ่เบิ่งหมู่เบิ่งพวก ให้คนอื่นเขาอยากอายนำ มากับไผล่ะ มาแต่ไสล่ะ โอ้ย ซุมเดียวกันตั๋วนี่ ซุมขี้ถี่ ซุมเห็นแก่โต ซุมอยากได้หลาย อันนี้คือคนที่แบบว่ามีความโลภหลาย เปรตมันก็เลยสิงอยู่ในโตตั้งแต่บ่ทันตาย เฮาทั้งหลายนี่ เฮาจะต้องมาละความเห็นแก่โต มาละความโลภ โดยการให้ โดยการเสียสละ เฮาก็จั่งสิอยู่นำกันได้แบบมีความสุข คนที่แบบเสียสละ คนที่แบบว่าบ่เห็นแก่โต ไปไสมาไสเขาก็อยากให้ไปนำ เป็นหยัง ไปแล้วบ่เอาเปรียบหมู่ คันคนบ่เห็นแก่โต คนเสียสละน่ะ ไปไสเขาก็อยากให้ไปนำ ไปไส เขาก็อยากแบบเป็นหมู่เป็นพวก หรือว่าไปไสเขาก็สบายใจ เพราะหยัง เพราะว่าเฮาบ่เอาเปรียบเขา เพราะว่าเฮาบ่เห็นแก่โต ไปไสก็ซ่อยเหลือเขา ไปไสก็มีน้ำใจ เป็นคนที่แบบมีความเมตตา ดูแลเบิ่งแยง ผู้ที่อยู่นำ ด้วยการให้ ด้วยการซ่อยเหลือ คนนั้นก็จะเป็นคนที่มีคุณค่า หรือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญ ในความรู้สึกของคนอื่น เขาก็จะให้ความเคารพ ให้ความนับถือ ก็ดีหลายกว่านั้น แบบ โอ้ย จิตใจให้อภัย ให้ความอันใดที่มันดีมันงาม ธรรมะ สิ่งที่มันมีคุณค่ายิ่งขึ้นไป เป็นผู้บ่มีความเห็นแก่โต เป็นผู้ที่แบบว่ามีความบริสุทธิ์ขึ้นไปตามลำดับ เขาสิสักการะ เขาสิบูชา เพราะว่าเพิ่นมีคุณธรรมสูง คนที่แบบว่าบ่เห็นแก่โต คนที่ซ่อยเหลือ คนเฮามันอยู่นำกันบัดนี้ บางคนอยู่กับความแบบบ่พออกพอใจ อยู่กับความเคียดความซัง ผู้ใดอยู่กับความเคียดความซังหลายๆ นี่ เป็นตาเมื่อยนำอีหลีเด้ เป็นตาหนหวยนำ คันผู้ใดแบบเฮ็ดหยังก็ใส่แต่อารมณ์ เฮ็ดหยังแหน่ก็เป็นหน้าบูดโลด หน้างอโลด วีน ภาษาสมัยใหม่เขาวีน มนุษย์ป้า เพิ่นว่า บ่ได้เกี่ยวกับเฮาเด้ ไปลงเฮา มนุษย์ป้า ป้าดีก็มี คือบางคนก็มันเป็นคนแบบว่า ใส่อารมณ์ เอาแต่ใจเจ้าของ บางเทื่อก็เคียดง่าย ซังไว บ่พอใจผู้นั้น บ่พอใจผู้นี้ ฟึดฟัด เว้าฮ้าย ว่าด่า บ่มีเหตุ บ่มีผล มีแต่ความโกรธ ความบ่พออกพอใจในการอยู่ ในการไปการมา คนจั่งซั้นอยู่นำยาก คนจั่งซั้นอยู่นำก็เฮ็ดให้หมู่เขาลำบากใจ บ่เป็นตาเคียดก็เคียด บ่เป็นตาซังก็ซัง เฮาก็เห็นแล้ว โอ้ย บางเทื่อก็เป็นตาสงสาร บางเทื่อก็เป็นตาซัง บางเทื่อก็เป็นตาสมน้ำหน้า เป็นหยัง ไปเว้าไปว่า ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง บ่เบิ่งว่าเจ้าของมัน อันนี้ส่ำใด ไปด่าเขา เขาก็ด่าคืน เฮ็ดให้เขาเคียด เขาก็ตับเอาซะ เฮ็ดให้เขาซัง เขาก็หนีเอาซะ บางเทื่อก็เป็นตาซัง บางเทื่อก็เป็นตาสงสาร แต่บางเทื่อก็เป็นตาสมเพช ฉะนั้นเฮาทั้งหลายนี่ เฮาก็ต้องมาละความโกรธ ความบ่พอใจ หรือว่าความแบบว่า อันใดที่มันเฮ็ดให้เฮาเกิดความทุกข์ ด้วยความบ่พออกพอใจ โดยเฉพาะนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมนี่ มันก็บ่ได้เบิ่งกันยากปานใดดอก จั่งใดจะว่าจั่งซั้น ก็เบิ่งอยู่นำความเห็นแก่โตนี่ล่ะ เบิ่งอยู่กับความมีน้ำใจ นักปฏิบัติธรรมก็เบิ่งอยู่กับความโกรธ ความบ่พออกพอใจ ใส่อารมณ์ เบิ่งความเมตตา เบิ่งความสงสาร เบิ่งการให้อภัย เบิ่งการปล่อยการวาง กับการยึดมั่นถือมั่น การหลง หรือว่าการที่เฮาแบบว่า ประมาทในการเป็นอยู่ อันนี้คือผลของการปฏิบัติเด้เนี่ย เวลาเฮาอยู่นำกันนี่ ก็เฮาจะฮู้ว่าผู้ใดมีธรรมะบ่ หรือว่าผู้ใดมีแบบสติปัญญาบ่ บ่ต้องไปฮู้ดอกว่าเป็นพระอริยะ พระอรหันต์ เอาแค่ว่าอยู่นำกันนี่ เห็นแก่โตบ่ เป็นคนเอาเปรียบหมู่บ่ หรือว่าเป็นคนฮู้จักซ่อย ฮู้จักเสียสละ มีน้ำใจบ่ เป็นคนเอาแต่ใจเจ้าของ ใส่อารมณ์ เคียดง่าย ซังไว เป็นคนอิจฉา เป็นคนขี้น้อยใจ หรือว่าเป็นคนมีความเมตตา กรุณา มีความแบบชื่นชมยินดี บ่อิจฉา หรือว่าฮู้จักปล่อยจักวาง อุเบกขาได้ เป็นคนที่หลงบ่ ยึดมั่นถือมั่นบ่ หรือว่าเป็นคนที่ปล่อยที่วาง เป็นคนที่บ่ยึดมั่นถือมั่น การปฏิบัติธรรมนี่มันเบิ่งอยู่นี่เด้ บ่ได้ว่าเจ้าแบบมีความรู้หลาย จดจำได้หลาย ตัวนั้นก็ดีคือกัน แต่ว่ามันต้องเอามาปฏิบัติ ถึงเฮาสิจดจำได้บ่หลาย ถึงเฮาสิบ่ได้มีความรู้หลาย แต่ว่าเฮาบ่มีความโลภหลาย บ่มีความโกรธหลาย บ่มีความหลงความยึดมั่นถือมั่นหลาย อันนี้ก็ถือว่าเฮาปฏิบัติได้ผล เพราะมันเฮ็ดให้เฮาบ่มีความทุกข์หลาย คนอื่นก็บ่เดือดร้อนเพราะเฮา เพราะว่าเฮาสามารถเอาธรรมะมาใช้ ให้เกิดความสุขในการเป็นอยู่ร่วมกัน ลดความทุกข์ให้มันเบาลง ให้มันน้อยลง หรือว่าสามารถสิดับได้ในบางเรื่อง ในบางอย่าง ปล่อยวางได้ ให้อภัยได้ นี่คือผลของธรรมะ ฉะนั้นเฮาทั้งหลายเป็นนักปฏิบัติธรรมนี่ ต้องรู้จักเอามาใช้ ในชีวิตประจำวัน บ่ว่าสิเป็นพระก็ดี เป็นแม่ชีก็ดี เป็นญาติเป็นโยมมาวัด มาทำบุญ มาทำบุญแล้วกลับไปบ้าน ไปเอาเปรียบหมู่ ไปเห็นแก่โต หรือว่าไปลักไปขโมย แสดงว่าบ่ได้เอาการให้ทานมาให้เกิดประโยชน์ มารักษาศีลอยู่วัด กลับเมือบ้านก็ยังไปเว้าไปว่าไปด่า หรือว่าไปผิดศีลอีก บางเทื่อมันก็เลยบ่ได้อานิสงส์ของศีล มาวัดเนี่ย มาฟังเทศน์ฟังธรรม แต่ว่ากลับไปบ้านแล้ว บ่เอาธรรมะไปปฏิบัติ บ่มีความสงบ บ่ฮู้จักปล่อยจักวาง ในการเป็นอยู่ร่วมกันในครอบครัว บ่เป็นตาเครียดก็บ่เครียด บ่เป็นตาซังก็บ่ซัง ให้อภัยได้ ปล่อยวางได้ หรือว่าสามารถที่สิอยู่นำกันได้ ถึงแม้ว่ามันสิบ่ถูกใจ แต่ว่าเฮาก็อยู่นำกันได้ ด้วยหน้าที่ ด้วยความจำเป็น ด้วยฐานะ อันใดก็แล้วแต่ละ คือคันเฮามีธรรมะเนี่ย ปัญหามันก็สิน้อย เพราะว่าเฮามีปัญญา เมื่อเฮามีธรรมะ ความทุกข์มันก็สิน้อย เพราะว่าธรรมะไปจัดการความทุกข์ ถึงแม้ว่ามันสิผิดพลาด เฮาก็สิคอยแก้ไขพัฒนา จนสามารถนำพาให้เกิดความสำเร็จ เกิดความเจริญได้ ด้วยศีล ด้วยธรรม ด้วยสติ ด้วยปัญญา ฉะนั้นมื้อนี้อาตมาก็ขออนุโมทนากับญาติโยมตามสมควรนะ เมื่อย โอ้ หลายก็เมื่อยคือกัน สังขารก็บ่ไหวยายเอ้ย ถึงแม้ว่าหน้าตาสิยังหล่ออยู่ ถึงสิยังบ่ทันเฒ่า แต่ว่ามันก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ใช้มันหลายมันก็เมื่อย ใช้มันหลายมันก็เฒ่า บางคนอาตมาก็ โอ้ย สิแม่นยายเว้าตรงว่า ว่าจั่งใด๋ฮู้บ่ อาจารย์คือเฒ่าแฮงเทื่อเดียวนี่ เพิ่นว่า ป๊าด เจ้าก็บ่รักษาใจข้อยแน่เนาะ ว่า เฒ่า ข้อยก็ฮู้ว่าข้อยเฒ่าอยู่ดอก ว่า เจ้าอย่าสิตอกย้ำหลาย ว่าซั่นดอก ว่า บางเทื่อก็บ่อยากเฒ่าทั้งเด้ ฮู้ว่าเฒ่าอยู่ก็ได้ อ้าว ก็ธรรมดายาย ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ ในบุญกฐินสามัคคี ให้เกิดคุณค่า เกิดประโยชน์ ขอบุญ ขอกุศลคุณงามความดี จงบังเกิดมี แก่เฮาทั้งหลาย ให้ยิ่งๆ ขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ